Io, ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, kei kemuni kece sara na sema tu mai qori, e na veiloma ni basi, loma ni taxi, loma ni basi, kei kemuni kece sara na vakarorogo tu mai e na Viti FM 92.2 FM. Kei na sara keitou live tiko e na Dredre Ga Mo Cegu, e na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni toka ni tari veiqaravi qo ko Samu Turagatani. Yau Mika Qalobula. E gode me sika kaya. Vabula tari vei kemuni na sema tu mai na sala tini ka vaka e Viti, e na veidelaniyavu tabu e na noda vanua, ni bula vinaka na noda veikoro, ni sa bula vinaka na veitokaitua, na veiyabuca, bati ni uciwai lelevu, na bati ni uciwai lalai, na veiqakilo, kei na veiyanuyanu taucoko sara, ni sa bula vinaka. Mai Vanua Levu, Cakaudrove, Bua, i Macuata. Bula re. Meu bula re, meu bula sia, bula vinaka, faiaksia mai Rotuma, dou bula vinaka tale ga, kia ora. Mai Rabi vata kei Kiribati. Mai Rabi vata kei Kiribati. O, kio, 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 kio. Ara na yadra mai Ra. Mutu cola vina vei kemuni mai Nadroga mai na vosa mai Ba. Io. Cola vina. Right. Na vabula tale tu ga ni vei kemuni kece sara mai e vei tale. Namosi, right, bula nakua. O, io. Vei kemudou mai Kadavu. Kadavu, mo bula kemu. Vatulele. E, mo bula kemu. Beqa. Io, ni bula vinaka. Io. Dou, iko kila kece tu na veimataqali vosa mai. Malo. Malo mai Lau. E, sa mai Viti. Lomaiviti, bula. Batiki dou bula vinaka, mai Nairai dou bula vinaka, mai Gau. Right. Na yanuyanu totoka mai vei tale. Boy, dua na turaga dau rogorogo vinaka vei na nona kece kece vei ko Raturala. Siti vei na Raturala. Ia. O koya kila kece na veimataqali vosa. O iko mo nomu job ya, baleta o iko vu. Ia, ia, na dua na mona, na dua na mona. O iko sa sivia, o iko vaka mo. O ke ora ni vosa vei keda vaka Portuguese, o iko lore vei iko dua na vu cesa. Vei Portuguese, kemudou na turaga mai Brazil, ira vosa, na vosa ra vakayagataka na Portuguese. Na bula, vaka na bula. Ni ko vabula vua na dua na tagane, ni ko vaqo. Bolo. Io, hola, hola, hola. Hola, hola. Iko vavinavinaka vua na dua na tagane. Obrigado. Obrigado. Ke ko vavinavinaka vua na dua na yalewa. Obrigada. E vaya. Obrigado, obrigada. Ke vaka na vabula. Ke vaka vabula vei dua na, ke vaka vabula vei dua na yalewa. Sega, vabula dua ga, hola. Oi. Ni o vavinavinaka. Oi. Vavinavinaka. Au sini via kila qori na vabula se vacava, au via tukuna ga, I love you. ¿Cuánto cuesta? A? ¿Cuánto cuesta? Rai tu! Na vabula sa tu qo lai tina Kuan Bobi. Ia, vei ni duidui na vanua. Right. E duidui tale ga na vosa. Eda kilai tani kina. Ka da maroroya tu, e tugana, e yaloda, e utoda. Baleta ya na keda i dui. O cei liu mai, na toa se na tinana? E liu ga mai o tinana. O luvena? Qai muri mai. Baleta? Baleta ni qai koya qai tokia na yaloka. Okay, o cei liu mai, na toa se na yaloka? E liu ga mai na yaloka. Na gauna sa lako mai kina na yaloka sa qai toa. O cei vasucuma na yaloka? Na toa. Na cava na mataqali taro vatu ya? E, testaki tu mada na nomu gavu. Keitou vabula tale tu ga vei kemuni na sema tu mai na veivanua ni veivadodonutaki. E, donu. E na noda vanua, dou bula vinaka mai Suva Correction Centre. Io. Vabula tani vei kemuni kece sara na liga ni veiqaravi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. I Valenikuro. O. Qo sa ra vakayavi oti. Ira dau vakayavi na 3 se 4 na kaloko. O cei? Ira tu na vanua ni veivadodonutaki. E, wale na kaloko ya sa tataqiriqiri tale tu. Sa dina. Bula vinaka mai Vaturekuka, mai Natabua, mai Lautoka. Naboro. Naboro. Iratou mai Koromakawa. Io, mai Koromakawa. Mai Ba, Namosau. Dou bula vinaka. Ovalau. Mai Ovalau. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai e na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi vei ira na dau veiqaravi. Vakanuinui vinaka tu na veiqaravi tavi. Mai. Right. Tou na vabula vei iratou na sema tu mai qo mai na AH Khan Road. Right. Mai Nawaka. Vei tamai Diva Rusty Albert. Tadulala family, dou bula vinaka vei Rabebe family kei na Turuva family. Io. Naroko, Wailoa e Naitasiri. Dou bula vinaka. Veinanumi vei Mario Togolea. Io. Vacola vinaka tale tu ga i Seven Hills. Right. Qo e vitu na ulunivanua. Io. Mai New South Wales. Mai na vitu la na dela na qo e Serene. Sa dina. Mai Ositerelia. O John, io. O Tera kei John e Tigali Junior la qo. Vakanuinui vinaka na veiqaravi. Bau nanumi tale tu kina e Victoria. Io. 690 Geelong. Right. Vakabibi tu Victoria na Mall ma qori. Veitinani, o ratou na noqu veitinani mai na Vunisole. Mai Tailevu me qai nanumi tu kina vei Leone Kurulala. Right. AKA Tamai Yasava. Io, bula. Noqu bula manako wake mudrau. Right, io. Vabula tale tu ga vei iratou na sema tu mai qo vei Jimmy. Qo Leone Nuqa, Leone Nuqa. Ei, Nuqa! Io. Bula vinaka, gona vou, ga drodro, io. O Vonovono vata kei Toni Asau. Laisenia Toni Asau sa loloma bibi tu mai vei kemuni. Bula vinaka. Io. Vata kei keda ni siga nikua. Right. Qai nanumi tale tu ga kina vei iratou na sema tu mai qo mai Hohenfels. Right. Mai Jamani. Io. Vei Sauliga o Niko Tagi. Donu vinaka. O Delai kei Suka. Io. A loloma bibi mai vei Art Tagi. Io. Ka nanumi tale tu ga kina vei iratou na sema tu mai qo vei Chris, o Joji, o Penny. Ei, Soa! Io. Vei Reti, o Samu kei Tony, na boy ni Samoa. Io. 300 level economics and accounts student. Local campus. Sa vavalagi na vuli. Tu ga na ka qo final exam. A vakanuinui vinaka tu vei iratou na sema tu mai qo. Ei, vuli lesoni, cauravou tu qo. Right. A loloma bibi tu yani vei neitou, ena neitou matavuli lesoni. All right. Mike Radua, na loloma tale tu ga yani vei Ova. Io. Ka vata tale kina Ova! O Will. Io. Me qai nanumi tale tu yani vei Mike, ka vata tale o Mika. Io, bula, bula. Sa loloma bibi tu mai. Ei, ia, vei kemuni na veiwekani, rogoca, da dau talai vaqo ena sitoa vei kemuni na turaga. Dou matata vei keda ni sa ka lalai meda kila na veika eda dau lai volia mai. Right. Io, ya na ka bibi vei keda. Meda kila na cava meda lai volia mai. Vica na mita mai vale ina sitoa. A, veve balavu sara. Lomaloma e tu kina na takoso na. Io, tiko na vuni maqo levu. Io. Dou rerevaki. Right. Qo mai Vanua Levu qo. O. Mai So, Taveuni. Qo talataki koya ga qai tiko na Right. Qo Elisabeta. Oi, le. Elisabeta, vei kemuni kece na Elisabeta ni vakarorogo tiko mai, meu bula re, bula sia, bula Elisabeta. Elisabeta. Ale. I beta. Au ere ere mo anda mada next door, lai volia mada mai da tini a. Qori. Qori, qori. Da rorogo ni lani vango. I man, can you just give me one tin fish? Man? Man, na kena store. Dua na turaga vasu. Tu mai Merika. Turaga ni vasu mai Bua. Yeah, man. Yeah. Ia. Mai, mai. E, lai volia mada keitou chaser dua a apa pinati. Can I have one tin peanut? Oh, julum, julum. Da gona mani sa qito to e na gona o Elisabeta ni ave qo. Ia. Sa lai boga vanua, qai sa aci so a namu. Ia. A mani tuna sara mo dratou nana, i beta. E, mo la mada na store, mo lai volivoli mai. Anda, e, qito tiga, qito tiga. Anda mada na store. Qito tiga, sa buto sara ga sa qito. O sa tuna tiko vei o Elisabeta mo anda mada na store, la mada mai qia. Lai volia mai, da gona ni drava, lai tuna vei man. Me vola tiko mada nona ivola ni dinau, o datou dinau, me vola tiko mada ina. Me lesu mo tata i Loga Acu na qai mai sauma. Right. Me vola tiko mada ina da apa bulumaau. Right. Apa bulumaacu. Vata dua uni nam. Ia, kapa bulumaacu. A cici koya sa qai vakasamataka me na lai tukuna vavalagi. Oh, julum. Na sini kila na cava me na lai tukuna koya vei man. Ni sa na via volia na kapa bulumakau, vata kina. Nona cici tu ni ga, cici tu ni ga ni. Nona cici tu ga ni ma. A ma nona anda tu ga ni ma. Nona anda tu ga ni ma. Anda tu ga ni ma. Doni rana so, doni man so ga. Yeah. Yeah. Yes, Beta, what you want? I man. Can you just give me one tin cow and one kacinamu? Au sa vaqo, yeah. Sa to dona kania ni koro tona vuvale ko, do to vaqo na tini ni bulumakau bula. Ia, baleta beka ni dore tu, sa dore tu beka vei bu ni dau kaci tu na. Can you just give me one tin cow? And one kacinamu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na noda ni veitokoni voli mai na yakavi nikua, Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakarau nikua. Io. Siga ni veitalanoa vakavuvale, so ra vakatuvatuva ka tu, tou lai kava barrel. O tiko i vei? Se tou lai gunu yaqona, se isa. E au mu se gade mai vale, tou na gade tu mai so na noqu lewe ni vuvale. Io. So, ena gauna oqo, vakarau tu na veitalatala, rairai sa gole beka tiko e dua na lewe ni vuvale, gole vanua tani. Qori. Lai caca beka na next, se sa lai veiqaravi, se lako beka vagade. Baleta na lomaloma ya, eda sega ni kila na cava ni yaco kina, dau ca na kena kakana, iseu beka tu ni gone loma ni vuvale me toso, sa vakanuinui vinaka tu na veiqaravi, ena itavi cava ga o veiqaravi voli kina, ena siga nikua. Au na vakabula tiko ni vei tamai Sala. O turaga tau Koli. Vinaka vakalevu sara na keirau sota tu na mataka lailai nikua. Dau vakamuria tale toka na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna ka dau taleitaka vakalevu. Sara ga na baleta toka ni nona vanua ni job o Ososo. Io. Ko e turaga Ososo, he deals with money. Oh. Ko e na ilavo e. E cakacaka ko e vaka me senior accountant tu ni nona tu vale ni job. Tukuna ka au mai tau ni sa dau a cei, me gona ni vitali sara vakacava kei na noqu reconcile taka tu na ilavo. 6 na kaloko mo dou sema yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara tamai Sala, na dau digitaka toka na Dredre Ga Mo Cegu me icoi tu ni reconciliation mai. Io, vakabula tale ga vua na marama na nona lewe ni vale. Oi, raica, sema sara na ka qo. O Suli. Tinai Sala. Tinai Sala. Tinai Sala. Suliana Vuacati. Right. Qo dua na lewe totoka. Oi. Marama ni vei? Marama ni Koro. Oi, o mataqali, mai. Io. Vakabula tale vua ena yakavi nikua, marama rawarawa, e? Vinaka vakalevu sara. Dau roro tu na nona veitalanoa na ka kece. Oi. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io. Da kalougata vakalevu keitou na veitacini. Io. Ni dua, o yau dua na noqu drua. O dua tale na noqu brother o Bera. Ni ko tu ga vei ko na drua. Dua na Sa na ukaya, na valubeni. Io. E? Dua tale rua tu na drua. Sega, dua na drua. Oi. O Bera, dua tale noqu brother ya, oi, dua tale nona drua. Io. Kena ibalebale o kemudou vaka mudou Koya o qase vei au. Kena kawa. Io. Sega, sega ni kena kawa. Oi. Koya o qase vei au. Kau na drua. Koya o qase vei au, dua nona drua. Oi. Io, da vakavinavinaka tale ga vakalevu. Gene, genetic. Io. Ni mai soli tale ga dou oti ni caka mada vei Samuela, meda dou vakasucuma me se, meda vinakata o keda. Rogoca mada Samuela. Valume ni drua. Kiro na kila. Rogoca Samuela. Wa, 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 oi, kwa. Da vakavinavinaka tale ga vakalevu vei tinai Sala. Ko me rua vitara. Ni mai soli tale ga e dua na drua. Ena loma ni vuvale. Oi. Kalougata vakalevu keitou. E, na taro qo. Na cava na secret ni noda vinakata me drua na luveda? Tukuna bukini up. Io, ena sa ni taro dina, Mikaele. Au si taro ki bukini, but agora sa ni taro sa matata tiko. Au taro ki sa ni taro kevaka o gadreva me dua na nomu drua. Io. Mas vale, iko mada ga tukuna tiko, o tu vinaka tiko me dua me rua. Au sega, I'm cancer. Cancer of life. Na siga iko tukuna tiko. Au bu kata ke jealous taki sa mu tiko me dua na rua, vinaka tiko me dua na rua. Sada. Sega, e vuqa ratou tukuna, e? E vuqa ratou tukuna ni vaqo ra na dikeva ra na vuku, e? Io. Ni qo, io sega. E noqu vabauta, au sega. Qo mai cake ga. Ui. Io. Io, na cava e tiko ga kina vana nomudou vuvale, sega tale vana so. Na dra, na dra, Mikaele, o vuli tu vaka na caqu ra elementary side. Oi, vaka iko Devesi na dra ni lawaki ca, e? Ka cava e lawaki ca. Io. Sega, ko tiko vata kei kemudrou vata kei nomu tutua. E, ko ni vaqo, raica. Sega, o Deve. Me dau yali ga o nomu tai, o dau vosa vaqo. E cava, sega ni tu kina o koya. Oi, au vinaka, au tukuna vata donu, o koya ra varogo tiko mai. Oi, ko ni dau boko na ka qo. Dua na ka nomu duka kasitaki tu kamu. Io. Ia. Ia, i mai kamu ka vaka varogo tiko mai. Qo na cakacaka ni talimu. E, e na dusi. E? Dua na ka nona dau vosa vinakataki iko vana Raico. Ia. Ni da dau veitalanoa vaqo ena live. Io, ni sa dau. Au sega ni vakabauta. A? Au sega ni vakabauta, Mike. Oqo o tacimu ko na tamada rokovi iko. Au sega ni vakabauta. Io, tukuna tiko o koya me keitou na gade yani vei iko na yakavi qo. Sega ni vabauta. Oi. I vei me tou gade i vei? I kina. E, au osooso nikua. Tu, raica, mataqali, tu na ka tukuna o koya, ka me qo tu gade vei tutua. Au osooso nikua. Sega, matana veitalanoa, matana veitalanoa nikua. Ni ratou gole mai, ratou mai na vanua ni job ni tinai Avu. Oi! Sega, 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 se cancel qo. I need family break, man. Oi, I need family break. Family break. Ko ni kaya. Ko ni kaya. Ni na tiko, ni na tiko ga i ke na veitalanoa ni tinai, vanua ni cakacaka ratou tinai Avu. Io. Rogoca mo totogo ga i bera ni kele na uka i vale, sa totogo i vale. Io. Qele cake i ke na vibasi. Isa le. Ia, vale ni vinaka tale vei kemuni ke sa ra sema tu mai, rogoca. Awa, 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 rogoca mada, rogoca mada. Na cava ko na nodaru itokani kei vanua tu ya? Ko ma tarogi ko ma, what is gastric? These people telling me what is gastric. Sobo. Ngore me talo ni boko no lai. Au sa na vakita, vakita. Sa na i, o tavi ngungo, sa rogo na vosa valagi, sa rubi caka me bori vanua tu ya. Na vakayakavi? Ko e rep, rep. Na vakayaka, rogo qo. Na vakayakavi so na marama tina gona qo. Era se utu ra tiko na buka. Iko na vakayakavi ko DMC. E, so ra veitala tiko i sa ta, na. E, au mo kana cava nikua. Donu vinaka, donu vinaka. Tukana cava. So ra ga yakavi vaqo ni Vakaraubuka ra dau tu na kapati. Rogoca, ko ni wele ke ko vodo tiko na loma ni basi, se loma ni minibus. Mo dredre tiko, e kumu, kumu tiko, qara dina ko sobu cala. Sega tiko, ne? Vakasama vinaka. I baleta ni mai vale, e, vatotolo, bai ko mo na vatotolo, na cava na saqa. E, se waraki tiko mai na kai tiko ni bibi ko na mataqali mo volia, e? Se ni macala tu samu. Ia. Iko kana na mana. Ia. Io, gone vinaka, gone vinaka ya, ya gona mo vaya o iko, saga mo vaya. Me dua na gauna mo na tu vaqo me soli me cake. Eda sini rau ni da kana mai na mana. E lutu mai cake, Mikaele. Ela mo na buno, kana mai na buno ni dremu. Kevaka mo kana tiko mai vana mana, iko kana tiko mai vana mana ni lala na gavo mo. Na mana gona ko tiko qo, tiko qo, raica ko wrestling, a mo turu mai. E dredre ga mo cegu na qai lesuvi kemuni tale mai. Ena veitokoni vinaka na i Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia na vakavinavinaka levu tale, na veitokoni vinaka na i Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua, ena porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Levu ratou marautaka. Right. Vakabibi mai valagi, na vakabula tale tu ga ni e vale, i Nadawa. O ratou sega vodo ni calata ena veiyakavi taucoko sara. Me ratou dau sarava ena VTFM YouTube channel. Io. Vei kemuni na sema tiko mai rogoca. Iko sega ni rogoca ga na rogoci keitou na retio. Iko rawa ni sema na YouTube. Ni o sa na dial taka vua na nomu talevoni, sa cava qo, type taka na YouTube, lako na VTFM Dredre Ga Mo Cegu. O na raica i kea e dua na Dredre Ga Mo Cegu e damudamu tiko. E, volai tiko live. Nomu click i kea, o na raici keitou sara ga mai na veiwekani keitou sema tu yani. Na episode taucoko mai na kena itekivu me yacova mai qo, ke ko a calata na vica na yabaki sa oti, era tu kece tu kina na YouTube. Right. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Era veisiga. Na YouTube tiko, sa, au me tukuna, io. YouTube tiko ka. Sega, na bogi au gole yani. Eratou tukuna, eratou sega ni wait sara ga na nodratou sa Dredre Ga Mo Cegu mai vale. Ia, na veika eratou cakava ira mai valagi. Ia, vakabula tu mada vei ira sema tu mai ena vuku ni veiqaravi ena ruku ni porokaramu na Neka. Ia. Na vakabula tu yani vei iratou na sema tu mai Blenheim. O ni vinaka tu ena vuku ni veitokani. Vei Esira Baba. Dou bula saka. Vabula tale tu ga yani vei Anasa kei ratou na nomu ilawalawa. Vabula vei Leoni Kurulala, vata tale ga kina vei Roko Be. Vanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. So na weka ni vuvale na tubu na nek. Ia, vanuinui vinaka vei kemuni na weka, na wekada. Right. Oi, so sa na gauna oqo, varau tu beka na lesu mai, so sa vakasosolo tiko. Io. So sa qai kamikamica tiko mai na cakacaka. Donu vinaka. So tale ga vei keda, na gauna oqo vaka me sa lai malumu tiko mai na veitaratara mai vale. Io, io, dina sara ga. Isa. E, koya ko da tukuni tiko, e yaga meda na maroroya vakavinaka na noda vuvale. Ni da gole kina. Gole ga ena inaki, e? Gole ga ena inaki ni veiqaravi, lesu tale mai, nanumi tiko na nomu vale, nanumi iratou na gone, nanumi ta tiko yani qo, nanumi na. Da vakavinavinaka ni, na veivuke levu ra sa cakava tu mai ira vei keda. Io. Sega wale ga ni o lewe ni vuvale. So mada ga na friends, ra dau qiri tu yani. Ei, dua na spare tu qori. Leqa tiko vale na noqu saga tiko noqu passport. Veivuke tu mai o ira na veiqaravi ena ruku ni porokaramu na nek. Ena vuku ni cava ni nomudrau veiwekani vinaka. Sa donu vinaka sara. Dua na noqu tavale a. Tu na koya ni ratou si dau kerekere wale ga ni ratou na nona vuvale. Ratou na nona itokani mada ga yasayasa. Era na qai ni yasayasa. Koya qai nanuma koya na bula e bula tu kina koya yasayasa. Bula ni veimurimuri, na gunu yaqona. Ni ka ra dau kerea, ni kevaka e tiko vua, e vakauta mai. Dua tale ga qo, meda dau tokoni ira na wekada era gole na nek. So, era vaqaqara tu qori, era sau ni nodra passport, na visa. Qori. Era sa ga lotu, e? Io. Lai sa ga lotu, sa lai rawa, sa lai ceitai. Right. O keda da sega sara ni dau bau veivuke, era sa qai da dau saga tiko. Wow. Mataqali rai vaya meda na rai kina, kena ikarua tale ga, bibi tiko na noda veiwekani. Mai vale, na video call. Right. Video call every time, every time. Right. So, mai vale. So, na da ciqoma vaqo, levu na pusa cau iri tu qo. Sa kavoro na vuvale qo. Right. Koya qo sa mai vaqo. Right. O, ia ca, keda meda na qarauna. Io, dua tale ga na ka, meda dau vakasama, na levu na ka sa biuta na mona livaliva na gauna qo. Da raica meda ga na noda vuvale. E? Dua na ka na noda dau vale ni valelewa sara tu. E tukuna na iVola Tabu, e tabu ni o valelewa. Donu vinaka sara. E? Ia na veika, veika. E tu, na mona livaliva tale ga, meda vakayagataka ena kena ivakavakayagataki dodonu. Sala ni veitaratara. Kuni vaka. E vinaka na mona livaliva, e vinaka, au tarogi kemudrau mada, e vinaka na mona livaliva se, mona livaliva se talevoni, e vinaka se? E vinaka na mona livaliva. Na kena ivakavakayagataki ga da cakava tiko keda, e sa cala tiko. Ni o koya, e rawa na qo. E sega ni dua na mona livaliva, e sega ni dua na ka. E rawa ni kauti kemudrau volekati mai kevaka drau tuvatuva waki. Na mona livaliva ga, sega. Vaka meda lesu tale mada, meda sa veiqiriti ga. Na veiqiriti ga na mona livaliva tiko ga qori, Mikaela. Sega, me tale. Ko na Facebook, ko na Facebook, ko na Facebook. Me sa bokoci kina, boko dona. Me ko na touch screen, me lako na button. Io, me sa lesu tale na button. Na, ena vakacava tu mada o koya? Ena sega sara ga na dredre ga mo cegu. Io, na sega sara ga na dredre ga mo cegu. Io, dina sara mada ga. Vakasama vinaka. Io. Ye, off to. E, na retio, sa na qai retio dodonu sara. Sa na qai vaya, keitou sa na qai cakacaka ga na maua. Sa, au vakasamataka o na i liu, e? Io, io. O na i liu, keda na da se sega na talevoni, ko na talevoni touch screen qo, e? Se keda se makutu gona sara lo yalo. Kila? Varau retio. Dua noqu tavale me tevini. Varau tau no, e? Dua noqu tavale me tevini, keitou gunu yaqona tu mo qai sa taqiri na talevoni. Kila ko na Nokia, e? Ti, ti, ti. Ko na cici ga ni tarava qo. Tarava na vanua ni charge. Kena mata ko talevoni. A sini bera sara qo. Hello! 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 Ia sini bera tiko mada ga. Ti, ti, ti. O koya sa hello tiko yani. E gona na leqa. Io. Baleta ni lailai na vuli vinaka vei ira na wekada tomi Vanua Levu. Era sa lai vakataka tu vaya na mataqali cakacaka vana. Kila na vanua, Vanua Levu, ena vakatabui ko dina mo na takusi. Me na vuli cakava kina. Rogoca. Io, mai. Ni na ulutaga ni qiri, kena veitaratara na gauna qo, qo donu maka na gauna se vakayagataki tu kina na talevoni dabe, na landline. Sa ra qai dua na turaga. Qori ko na dabe ko cau iri vaqo. E landline, Mikaela. O, se bera ni dua ni ko cau iri vaqo, e? O, ko qori karakari tos. Bera, bera sara, io, mai, mai. A donu maka na gauna ni landline. Sa qai tau vada bera na kena liga ni veiqaravi ena veikorokoro. Me yadua tu na talevoni ni koro. Ui. Sa qai dau vakayagataki na kena tel card, e? A lako mai, mai qaravi. Io. Duidui na kena ko sa vakayagataki tu na gauna qo. Io. A lako sara na koya, levu mai dua na. Gauna qo sa sega. 3 dollar. Scratch taka vaqo, oti a mani tabaka. Tut, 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 tut. Ni bula. Oqo na tabana ni veiqaravi ni tel card. Tabaka na nomuni card, nomuni naba ni tel card. Tabaka nomuni card. Sa vo vei koya e 3 na dola. Tabaka na naba ni via qiri kina. Tut, tut, tut. Dou sa tini na naba ya. Sa tini na tit. Nona vaqo. Sa vo vei iko e 2 na dola 30 na sede. Io. Kerea mo ni na qai tovolea tale mai. Io. Oti a biuta o koya. Lakolako tu. Va tu ya me yacova sara ga ni oti. Io. Sa on tale o koya. Tut, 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 tut. 102, tu tabaka 102. Tabaka na nomuni naba ni telecard. Io. Tabaka sara o koya na naba ni telecard. Oti a solia tu mai. Ni bula vinaka. Io. Tabaka na naba o ni via qiri kina. Alright. A qiri sara o koya. Qiri yani, baci tu ga, sa tukuna mai o ratou, sa oti na, sa oti na ilavo ena nomu telecard. Vinaka vakalevu na vakayagataka tiko na neitou veiqaravi. Na neitou veiqaravi. Io. Nona qai cava kaya. Sa wadra balavu tu yani o vunituraga. Io. Sa mai na korokori. Io, o watina e veiqaravi voli mai logoni dou. Oi. Veiqaravi voli mai logoni dou, me mataka me sa lesu mai o koya mavoa. A lotu ko na ka ta. Se na drani dou. A lesu mai. A mai teni va me vakabulabula tu ka sa vaka e berabera mo na. A seni bera mo ka. Seni rawa ni vaqo. Au seni vakabauta. Oti a lako ka tiko tale dua na gone. Io, mai tovolea. Me mai tovolea. Lai kaciva, lai kaciva mo na gone qo sa vale sio lesu tale me na kaya. Ratou qai kida calo ka talevoni koro qo. Ratou qai saga me qai on tale. Io. Sa veimama tu na weli. Kasi kasi vita. Kasi kasi. Dredre Ga Mo Cegu. Na tamata ni vina qori. Veitokoni vinaka nei Punjas. The proud sponsors of the Fijian Drua. Ia ni bula vinaka tale, na iotioti ni kena iwasewase na Dredre Ga Mo Cegu. Thank God it's Friday. Ia kevaka ni siga Vakaraubuka nikua, vanua ni vinaka tu ena vuku ni veitokani. Oti ko i vei? I vei? I vei? Samuela? Oso, oso cava? Au sa gole kei Deme, kei Roloki Lolobu, kei Roli Tasi. Sa drau lako mada na macawa sa oti, drau baci lako tale na macawa qo. Sa dua na ka na. Dau tovolea, bau tovolea. Mo drau bau nanuma na vanua. Drau nanuma, drau tou veitalanoa vinaka kei me keitou gole, oti a drau sini lako. Sega, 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 sega. Drau lako mada na siga, au tukuna tiko. Samuel, veisautaka nomu partner. Sega, na kamiqo keirau sa dau tiko nomu partner. Sega, na kamiqo keirau na gole kei Deme, baleta na macawa sa oti a cala. Okay. Me keirau lai tave keitou gona mai. Sa vatu ya na nona vakasama, me veisau nomu partner, tauri koya. Au sini vaka tiko. Sega. Sini vaka tiko, na koya gunu doro. Keirau lako kei Deme, baleta keirau via raurau, e. Io. Baleta me keirau lai quraqu vaqo, e vaka me vakarafarafa toka niu tomo tale. Io, e lako qo sa sega tale ka, sega tale lose na wainiraru se wainiroka. Io. O, lose na wainivuci. Wai masima. Lose na waitui. Io, me ka, iko, iko, iko. Sega, au na toso vata kei Deme, se vata ko sa, au na qai muri yani. Tale koya me liu mada ga, baleta tukuna tiko vei me keitou lai marautaka na sini tiko ni lewa sa na qai caka tiko nikua. Kota fainala nikua. Io. A tevutaki nikua na kota fainala, mataka o Blues vata kei na matimi ni Drua. Vaivei? A oti na noqu vosa na vakacabisi. Right, vakadeitaka. Au na vakadeitaka tale kei, me kemuni na sema tu mai Rua. Toso Drua, toso. Iko toso. Cavuta e ga, se ni vinakati na toso Drua, toso, o cei na qaqa? O Drua. O toso. Iko. Kemudrua. Drua. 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 Ai. Drua. Drua. Vaka na batabata tu qo mai New Zealand. Qo. Raica qo, kena ibalebale. Sega qori Viti. Io. Kena ibalebale qo noqu. Kemudrua qo, drua tiko. New Zealand dua tani, o Okaladi dua tani na batabata tu kea. Sega, qo i Viti. Ni o taubati qo, o taubati qo i loma qo. Na lako i tuba o luva tale qori. Niu Siladi sega. Niu Siladi e dua tani. Au a lesu mai kea dua na gauna, au yaco mai Okaladi qo i Taumate. O rau na sota tiko na Eden Park, e? Eden Park. Eden Park. Mai Okaladi. Na nomu sota tiko na nomu sota i Syria Park. Syria Park, na cala. Ia, vakanuinui vinaka na matimi ni Drua, ena qito, dua na qito vinaka qo, sa i koya ni yabaki na nodratou quarter final. Dua na vinaka. Ia, mai cava na yabaki sa oti, ka ono ni tutu. Io. Qo sa ratou sa mai cava na yabaki qo, na ikavitu ni tutu. Sa na, kevaka sa ratou sa na cava qo, io, sa na iotioti tale ga ni qito vei dauniveivakatavulici, coach, sa Mick, right, Byrne, ni sa na ladeva na itutu vadauniveivakatavulici ni, right, matimi ni Flying Fijians, ena qito ni yabaki, right, qo. Io. Barbarians, Test. Donu vinaka. Vata kei na matimi ni Georgia, bau tale kei na matimi ni All Blacks. All Blacks. Au vanuinui tu vei iratou na noda cauravou, au vanuinui vinaka tu yani vei Liamana, vanuinui vinaka na vu ni nomu qito ni siga ni mataka. Sivi na 7 ena 5 na miniti. Ena bogi ni mataka, rau na veiqaravi tiko kina. Dua na video o ratou, au tukuna tiko na mataka lailai. Dua na video o ratou biuta tiko na matatimi ni Blues ena nodratou official Facebook page sara ga. Ratou biuta tiko o ratou na video ya. Ni vei kemuni na fans ni Drua, ni se bera ni o ni fan taka na matatimi ni Drua, o kemuni a fan taka tu na matatimi ni Blues. O cake, cici mai na video ya, cici tu mo rupe ni caucau ni buca. Cokocoko. Cokocoko! Cokocoko! A kei lo risi rei ke ko si suku ana noa. Io, cokocoko. O cokocoko. Sini mo cokocoko. Oi, o cokocoko. Cokocoko. Io. Fero lasa ga vei bau, e a orta na. Ia, dina totoko, au dau noqu timi tu na Auckland Blues i liu, e. Na ni bata levu na boys ni Viti tiko ya, ia. Na gauna qo, kemudou na Blues, e tiko mada vakatikitiki. Na gauna i liu, dau noqu timi tu ga na Chiefs. O Chiefs, e? Io. Kau tu Waikato. Waikato. Kau turaga. Ai, kau turaga. Islanders. Ui. Kevin Kau. O ratou curu kece qo? Io. Highlanders, Blues. Noqu wish tiko ya me cabe na matatimi ni Highlanders. Io, ke cabe? Vata kei na matatimi ni Drua, me rau cabe na semi. Semi. Io, qo dua na qito vinaka. Io. Qito vinaka. Vei au na noqu vakabauta mai na boto ni yaloqu i loma. Nikua, rau na qai kila kina na Blues, se cava dina na Drua. Ke mamala iko sa lesu vauci mai ya. O sa lesu vauci? Voliti vuravura. Sa lesu vauci na rara na ka kece. Right, vakadeitaki keimami mada, talanoataka. Io. Sereki iko mai. Matai ni sikoa, na matai ni sikoa, ena tabaka sara ga. O koya ga ena tabaka. Mo vaka na bro focus tu mai. Oi, a ni tu ga na veitalanoa qori, noqu cavuta ga na sereka mai. A curumi tevoro tiko dua na gone yalewa. Qo? Yalewa qo a gade ga na dua na koro. Yeah, right. Oti a ratou mani lesu mai. A ratou a gade ga, io, na koro qo. Koya gade kina e dua tale ga na lewe ni koro qo, sa vakawati tu mai na nona koro gone yalewa qo. Oi, oi, oi. Ratou lesu mai na ilakolako, tukuni a muri koya mai dua na koli. Sa mani nanumi me... Koli tagane? E koli. Oi, oi, oi. Sa mani nanumi me gole mai, me na kena dau, me ra mai vakamuduki koya. E tukuni sa sini rawa. Na gone qo e tukuni ni curumi tevoro. Sa dui vosavosa, sa yamena i tuba. E oca. Iko e mami sa tiko i loma, i tuba, i tuba. A vaqo ratou ya na koli. Sa vasaqarai na kena iwali, kau mai na waiwai tabu, na ka kece na. Drau ni moli. Drau ni moli, na ka kece. Io. Ka kece, moramora vei koya, ei. Dua na tevoro qo sa. Kukua. Sega ni toso. A ra veiraici na lewe ni koro, era vata na kena cauravou, sa vaqo, dou vesuka. Rua na cauravou, dua second, dua na center ni timi ni koro ya, rau vuka, rau tubu. Sa dina. Sa ceburaki rau na gone yalewa qo, vaqo na ka tani. Ka tila ka qo na drau ni moli. Ka tila drau ni moli, e virita e tuba. Ui. Tilo, sini tilo. Ui, sini tilo. Ui. A vaqo, ei. Dua ga ena rawata, dua ga na ka ni vosa vei koya. Qai lesu, viri tiko lomana. O tamai Viniana. O tamai Viniana. Tamai Viniana. Lai kacivi mo tamai Viniana, tamai Vini. Isa, dua na kerekere. O lewe. Curumi tevoro tiko. Dua na kerekere, au sa lomani koya sara ga. Era ni gole mada ga mai me raici koya. E tukuni ni o koya e vosa tiko mai vakanomudou. E vosa tiko mai vakanomudou, e kerekere, mai raica mada. Dua na lakolako a curumi koya nona sereki yani. A cava e tukuna? A cava na nona ivukevuke? Koya vaka tiko qo, bula re. Hare ga ai bua. Io. Hare. A ceuceu tu mai sa vaqo ka qori neitou koli, qori neitou vu. Hare ga ai Kubulau. E, wai nunu, wai nunu. Mai, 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 sa kacivi sara mai. Drau vunitaka sara tu na talo. Io, mai, mai. Mai kele tu. A pasi sara mai. A tu sa pasi sara mai, tu sa mai vaqo. Io. Oi. O cei mada o iko mo mai curuma tu na gone yalewa qo? E vosa tu yani qo e dua, drau veikilai. Sa vosa mai o koli. A wadrau tu mai o koya na koli. Sega ni koli o koya na gone yalewa. A wadrau tu mai o koya na koli ya. A sega ni mai o koya na koli ya. Meu sa bula re. Nona sa vava tu mai sa rai mai o vunituraga sa kila o koya na ka sa yaco. Dua tani qo. Raica. E sega ni dodonu mo muria mai, ke dua mo curuma, ke dua mo ca lakova. Raica qo, dua na boli gone yalewa, e vuli. Sa mai vakacaca na vakamaduataki koya tu matana na wekana. Ko iko mo lesu. O kilai au. Sa vaqora ka, e rau veikilai, e rau. Sa malumu sobu. O kilai au. Sa malumu sobu, sa na koli. Sa ra vaqo na lewe ni koro. E rau veikilai, e rau veikilai. Io, io, io. E rau veikilai. Oti ga ya sa vaqo. Rogoca. Au kila ni o kilai au. E cava, o sega ni vosa? O galu. O didivara. O sega ni sauma mai na kautura o iko tiko kina. Daru veikilai vinaka. Io. Rogoca, e au mai na nodatou koro, nodatou yavu. Na ka e tiko qori, tiko qo. Io. A malumu. Sa na vira yani. Oi! Kevaka o kilai au, rogoci au. Kevaka o kilai au, sereki au me ra kila. Sereki au me ra kila. Io. Sa rau wadra lewe ni koro, sa veivosaki tu qo na veiwekani. Io. Dua na tamata, dua na tevoro. Dua na tamata, dua na tevoro. Sa vosa tu mai vei koya gone yalewa. Io. Io. Sa vaga mai qo. Sereki au. Kakua ni vakamaduataki au. Io. Sereki au me ra kila. Ni ra dau beci koya tu na lewe ni koro. Io. Sa kaya vakawati mai. Io, vakawati mai. Ra dau beci koya tu. A vaga mai qo koya na gone yalewa, sa vosa mai na koli. Io. O iko. Oi. Dau vakaotia tiko na sovu mai Waitoi. O iko dau vakaotia tiko na mememe ni sovu mai na toi. Siga ka tarava. Siga ka tarava. Ia. Mani curumi tale o koya na yalewa, cicivi tale o tamai Viniana. A vaqo o tamai Viniana. Sega, keirau sini veikilai. Sa na mai vaka tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena ka vinaka. Sereki au. Sereki au. E, wai, sereki au. Oi. Pai alivei. Sa na mai cava toka na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nikua. Ni takira ni mara taka. Ia, sa na cava. Ia, kemuni kece ra via kau ni sema tu mai, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema, vinaka vakalevu na kua na dredre na cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Punjas of the Fijian Drua. Vingo. Ia, Mika Galo Bula. Dennis. Anu, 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 sobu. Sa muturata ni koni, vinaka, vinaka. Vinaka.